Nɔví, nɛ̌ a fɔ́n gbɔn? A fɔ́n ganjí a? A ka dó kpɛ́ nú Mawu égbé a? Mawu ní gɔ́ alɔ nú mi. Un wá mi gɔ́n bó já ɖɔ xó ɖé nú mi. Xó e un já ɖɔ nú mi ɔ́, un já ɖɔ xó nú mi ɖó Mawuxó jí. Mawu sín gbɛ. Mawuxó kpó Mawu sín gbɛ. Mawuxó ɔ́, étɛ́ nyí Mawuxó? Mawuxó tlóló ɔ́, Jezu Klísu. Mɛɖé ma blɛ́ mɛɖé ó. Mɛɖé ma blɛ́ mɛɖé ó. Un ɖɔ Mawuxó ɔ́, un ɖɔ a ma ɖó Mawuxó ɖo gbɛ towe mɛ. Ɖǒ tunwun a ɖǒ wezíza. A ɖǒ wezíza tí ǎ. Zǐnflú mɛ a vɔ̌ kpo ɖe. Pourquoi a kpo ɖo zǐnflú mɛ? Gbigbɔ towe ɔ́, ani è wǒ nɔ nyi yɛ ɖé ɖo wɛ mɛ ɔ́, yɛ ɔ́, é kó mɔ wezíza Mawu tɔn a? Mawuxó ɔ́ wɛ ná hɛn wezíza byɔ́ wɛ mɛ, bɔ a nǎ ɖó gbɛ Mawu tɔn. C'est normal.